Ukhama wakunäwi utjipanxa mä kullaka 57 marani aka diabetes tuqita ust'ata kullakawa wakunxa katuqawayraki, jupaxa akhamatwa arst'awayraki. Soy diabética, tengo... Nayaxa aka tuqinakata ust'atarakitwa, diabetes, hipotiroidismo, ukatxa artritis reumática tuqita ust'atätwa. Ukatawa nayaxa wakuna katuqañatakixa amtarakta. Kullaka María Eugenia jupaxa 57 maranirakiwa. Jupaxa niya 15 mararakiwa diabetes tuqita ust'ataraki. Jupaxa niya kimsa phaxsiwa kullakaparu COVID-19 usumpi jiwawayiri uñjawayaraki. Ukatwa jupaxa wakuna katuqañxa amtawayarakitayna. He perdido a mi hermana con COVID. Nayaxa kullakajaruwa COVID-19 usumpi jiwawayirxa uñjawayarakta. Ukatawa wawanakajaxa ukhamaraki chachajaxa wakunayasim sasinxa sapxarakitu. Ukatawa nayaxa wakuna katuqañxa amtarakta. Kullaka María Eugeniaxa sawayrakiwa, kullakapa COVID-19 usumpi jiwawayipanxa, nayaxa uka usumpixa usuntawayraktwa sasina. Nayaxa niya mä phaxsiwa uka COVID-19 usumpixa usuntawayta sasinawa sawayraki. Kunatix jupaxa ust'ata kullakarakiwa. Saqué fuerzas de donde no había. Nayaxa askinjama ch'amancht'asisawa, aka usuruxa atipjawayrakta. Nayaruxa qullirixa utanakwa uñjarakitäna, jupawa askinjama walirañajatakixa yanapt'awayrakitu. Aka usuxa walwa janchiruxa usuyasiraki. Ukhama jan walt'ayatawa nayaxa aka usumpixa jikxatasiwayrakta. Ukhamäpanxa jupaxa sawayrakiwa, Gobierno Nacional tuqitxa wali askinjamawa aka wakuna utjañap tuqixa ch'amanchawayi sasina. Ukatawa taqinisa aka wakunxa katuqapxañasa sasinawa arst'awayaraki. Pienso yo que por algo se hace. Askinjamawa taqinisa aka wakunxa katuqapxañapa. Kunatixa uraqpachanwa wakunxa katuqasipkaraki. Ukhamaraki askinjamawa Ministerio de Salud tuqita amtanakax utjki ukhamaru phuqhañasa utjañaparaki. Ukhamata aski jark'aqäwixa utjañapataki. Wakuna katuqäwixa aka tuqinakanrakwa utjaraki. Facultad de Medicina aka UMSA tuqina, Escuela Militar de Ingeniería tuqina, Universidad Pública de El Alto tuqina, Hospital Metodista tuqina, ukatxa Servicio Departamental de Salud tuqinakana. Aka wakunäwinakaxa aka La Paz markana ukhamaraki Altupata markanrakwa wakunataskaraki.